Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tabi mama apu duola talu-talu ode mongodula'a ilo pujiya, ta malo laila hidiya to bilulo'a botiya. U lipu buto ta mahe lemota tulo'o, mealo mangali mongotilo, mangali mongotiyamo. Keluarga helu-helumo ta hadir sa'ati botiya, popoda ma pelamiyatotiya duola talu-talu ode mongodula'a utoliya. To hiyanga watiyotiya lato bilanggalayi bo pilopilo li mongotiyamanto, mongotilanto, keluarga helu-helumo wau ma delo lo adati. To mata-mata adati payu lo mongotiyamanto, delo ma ila-ilalo to pango. Masa de pango, wonu ijiniyalo ma longa melete putu palo tauda, betul. Tabi aya. Tanu ati ti utoliya botiya ma ile-ile ma mopolayi ayi lo buleki tiwolo adati. Odo gomala de ilawoto.